Wahu oh kaping pahn kupwuren Samatail Koht. Ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren erekiso en Pohnpei ieu, patohwan wauneki mwohn sapwoko, iso ko, likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko, seriso, olohiso, oh keidi koaros nan sapwellimatail palien tiahk. Wahu en pil doke sapwellimatail lapalap oh keidi koaros nan palien mwomwohdiso, nan palien government, sang dake national government, Pohnpei State, pil lella nan municipal government kan Pohnpei, oh lellahng dekehn liki kan. Kaselehlie maing ko. Ei tungoal wahu en pil doke keriaun kepina, Speaker en Legislature keisek, Honorable Marvin Yamaguchi, Vice Speaker, Floor Leader, members, honorable members en Legislature keisek, sounkopwung lapalap en wehin Pohnpei, oh iengehki sounkopwung kan, member en cabinet kan koaros, tohn wehin Pohnpei unsek, sang nan Pohnpei, lel sapwen dekehn liki kan, lellahng nan sapwen wai kan koaros. I patohwan patohda rahnwet pwe I en patohwan sekerehki wehi dahme patopato oh mwekmwekid ni sapwellimen Pohnpei ohpis en kepina. I patohwan wiliandi keriaun kepina oh ohpis en kepina patohwan sekere wehi me pwehki mwekmwekid en doadoahk kan me wiawi, soahng koaros duduwehte, soahng koaros pahn patopato de mwekmwekid kohwei. A pakair ieu me I men patohkihda rahnwet oh sekere wehi me ansou kiset kepina keriau en Pohnpei patopato liki ong ni kahrepe. Ni ansou kis keren kepinahn Pohnpei pil pahn patohda ele ong nan irairen wihk siluh de pahieu me sansal ansou kiset, oh en kak sewese kupwuratail oh kehsehki kupwuren kahlap ako oh tohn wehi unsek. Ihs me kan me pahn patohwan pwukoahki oh apwahpwalih sapwellimatail government mehlel palien executive branch de ohpis en kepina patopato kohwei. Sang ni ruwesin kosonned me mie oh sang ni utuht en legislature, e sansalehr nan keirekdien pwukoa kan me ansou me keieun kepina oh keriaun kepina sohte pahn pato Pohnpei, a ih me pahn uhd patohwan tungoalenkihda pwukoa wet, mie keirekdi kei mie. E dahme sansal rahnwet, Director en Finance and Treasury, nan sang ni kahng en keirekdi kan me pahn tungoalenki pwukoa, Director Christina Helmi, me pahn tepda apwalih pwukoa wet ni ansou me kepinahn Pohnpei pahn patohda oh pahn pwukoahki pwukoahn acting keriaun kepina. Ni ansowohte e pahn pil apwalih acting kepinahn Pohnpei pwehn apwalih sapwellimatail pwukoa kan mwekmwekid kohwei. Eri iei kahrepe wet me kepinahn Pohnpei patohkihda rahnwet pwehn sekere oh patohwan kehsehki tohn wehi Pohnpei unsek duwen mwekid tikitik wikidek lapwukat, ahpw e sohte pahn tihsang sapwellimatail doadoahk, e pahn mwekmwekid kohwei, pwe doadoahk kan me koasoandi mieier oh sapwellimatail ketuwei mwowe en kak pil doadoahk kohwei. Ei tungoal kaping oh ei tungoal sekeren misik pahn kupwur koarusie rahnwet oh rahn mwahu ong wehin Pohnpei. Kauno en ketin kahluwa kupwuratail ong sapwellimatail ehupene, miniminpene, oh sapwellimatail ketiket wei ni ieias en enginkehlap. Kaselehlie oh reh ei tungoal sakarada.